پنٕنۍ زٮ۪و، پنٕنۍ کتھ وٕچھن والٮ۪ن تہٕ بوزن والٮ۪ن میانہِ طرفہٕ لولہٕ بوٚرُت تہٕ مایہِ بوٚرُت سلام۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وۄمید چھم تُہۍ سٲری ٲسِو ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو صحیح سلامت، اوٚر زُو تہٕ دوٚر کوٚٹھ۔ آز چھُ مےٚ تُہنٛدِ باپتھ بیاکھ اکھ موضوع اوٚنمُت۔ تہٕ اتھ موضوعس پٮ۪ٹھ کتھ کرنہٕ برونٛہہ یژھٕ بہٕ تۄہہِ گُزٲرِش کرٕنۍ زِ چینل کٔرِو سبسکرایب، سۭتۍ کٔرِو یِم ویٖڈیو باقین تام تہِ شیر، یُتھ تِم تہِ ہٮ۪کن امہِ نِش فٲیدٕ تُلِتھ۔ سون یُس زن أزیُک موضوع چھُ، یہِ چھُ خانقاہِ معلیٰ۔ تہٕ خانقاہِ معلیٰ ہس پٮ۪ٹھ کرو أسۍ کتھ، مگر بہٕ یژھٕ گۄڈٕ یہِ کتھ ضروٗر ونٕنۍ زِ یہِ موضوع یُس زن چھُ، یہِ چھُ دراصل مےٚ پننہِ، یُس زن مےٚ کتاب لیٖچھمٕژ چھِ، یتھ ناو چھُ گُلالہٕ۔ تہٕ یہِ چھُ خاص طور پر یِم زن دِلی پبلک سکول سرینگرس منٛز شیٚیِمہِ جمٲژ زیرِ تعلیٖم بچہِ چھِ، تِمن باپتھ۔ تمہِ علاوٕ باقٕے یِم زن عام کٲشِر چھِ، تِم تہِ ہٮ۪کن یہِ موضوع اصل پٲٹھۍ سمجھِتھ زِ دراصل خانقاہِ معلیٰ چھُ کیٛاہ تہٕ امِچ وجوٗد کِتھ پٲٹھۍ چھِ آمُت۔ ناظرین محترم، اکھ کتھ چھِ سمجھٕنۍ گۄڈٕنیتھ ساروی کھۄتہٕ اہم، سُہ گوٚو یہِ زِ خانقاہ کتھ چھِ ونان۔ عام طور پر چھِ لوٗکن بڑٕ غلط فہمی یتھ خانقاہس متعلق۔ خانقاہ یُس زن چھِ، دراصل مٲنۍ تو یتھ أزکِس دورس منٛز یتھ أسۍ یونیورسٹی ونان چھِ، أتھۍ ٲسۍ برٛونٛہمِس زمانس منٛز خانقاہ ونان۔ چونکہ تۄہہِ چھِ پاے زِ برٛونٛہمِس زمانُک یُس زن مروجہ تعلیٖم ٲس، یُس زن تعلیٖم حٲصِل کرنہٕ ٲس یِوان، تہٕ یہِ ٲس آسان زیادٕ تر اسلٲمی تعلیٖمٕے۔ یا باقٕے یِم زن علوم تمہِ وقتہٕ ٲسۍ آسان، عربی اوس آسان، فارسی اوس آسان، یا باقٕے یُس زن علوم ٲسۍ، یِم زن علم ٲسۍ تِم ٲسۍ پرناونہٕ یِوان، تہٕ خاص طور پر ٲسۍ اسلٲمی تعلیٖم یِوان دِنہٕ۔ تہٕ تتھ وقتس منٛز یُس زن ہایر ایجوکیشن ٲس، یعنی اسلامٕچ یُس زن تھٔز تعلیٖم ٲس حٲصِل گژھان، سۄ ٲس خانقاہنٕے منٛز گژھان۔ تہٕ لہذا خانقاہِ معلیٰ تہِ چھُ تمی غرضہٕ بناونہٕ آمُت زِ اتہِ ٲس تھٔز تعلیٖم یِوان اسلامٕچ دِنہٕ۔ تہٕ خانقاہِ معلیٰ یُس زن چھُ، اتھ متعلق کرو أسۍ کتھ۔ أسۍ وٕچھو گۄڈٕ امیُک متن چھُ کیٛاہ۔ دپان، خانقاہِ معلیٰ چھُ سرینگرس منٛز زٲنہٕ کدل تہٕ فتح کدلس درمیان ویٚتھِ ہٕنٛدِس دٔچھنِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ۔ گوٚو، اگر تۄہہِ یہِ سوال یی زِ خانقاہِ معلیٰ کتھ جایہِ چھِ آباد، تۄہہِ چھُ تھاوُن یاد زِ خانقاہِ معلیٰ چھِ سرینگرس منٛز زٲنہٕ کدل تہٕ فتح کدلس درمیان ویٚتھِ ہٕنٛدِس دٔچھنِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ۔ امِچ بُنیاد آیہِ حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی رحمۃ اللہ علیہ سُنٛد یُس زن فرزند اوس، تٔمِس اوس ناو حضرت میر محمد ہمدانی رحمۃ اللہ علیہ، تٔمۍ سٕنٛدِ دٔسۍ ترٛاونہٕ۔ بیٚیہِ تھٲوِو یاد، یُس زن خانقاہِ معلیٰ چھِ، امِچ بُنیاد چھِ ترٛٲومٕژ حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی رحمۃ اللہ سٕنٛدِ فرزند محمد ہمدانی، یعنی حضرت میر محمد ہمدانی رحمۃ اللہ چھِ یہِ ترٛٲومٕژ۔ تہٕ سلطان سکندر یُس زن اوس، یُس زن شاہمیری ڈائناسٹی چھِ، یُس زن شاہمیری دور اوس، تمیُک اوس یہِ شیٚیِم بادشاہ، تہٕ أمِس اوس ناو سلطان سکندر۔ تہٕ أمی کرنٲو 1394 عیسویَس منٛز یہِ اوٚک پوہر عمارت تعمیٖر۔ وارٕ تھٲوِو یاد، سلطان سکندرن کرنٲو یہِ تعمیٖر کر؟ 1394 عیسویَس منٛز گۄڈٕنیتھ اکھ پوہر۔ تہٕ دپان، سلطان حسن شاہ سٕنٛدِ زمانہٕ گٔے کٲم، ییٚمہِ ساتہٕ 1480 عیسوی ہُنٛد وقت اوس، یہِ خانقاہ گوٚو نار لگنہٕ سۭتۍ شہیٖد۔ اتھ لوٚگ نار تہٕ یہِ گوٚو شہیٖد۔ دپان، بادشاہن ہیٚژ اتھ أنٛدۍ پٔکۍ یُس زن پُرن ٲس، پُرن گوٚو یِم زن زٔمیٖن ژۄکل اتھ أنٛدۍ أنٛدۍ ٲسۍ، دپان، تِم ہیٚتۍ تِم مٔلۍ تہٕ خانقاہ کِس یُس احاطہٕ اوس، یعنی یُس زن امیُک جُرِسڈِکشن اوس، یُس زن امیُک صحن اوس أنٛدۍ پٔکۍ، تتھ دِژ تٔمۍ وُسعت، یعنی سُہ بڑووُن۔ تہٕ بنووُن پرٛانہِ بُنیٲژ پٮ۪ٹھ، یُس زن گۄڈٕنیتھ اتھ بُنیاد ٲس، تل یُس زن کٕن امیُک اوس، تٔتھۍ پٮ۪ٹھ کوٚرُن نوٚو تعمیٖر پتہٕ۔ دپان، امہِ پتہٕ 1493 عیسوی منٛز کوٚر سلطان محمد شاہ، یُس زن بیاکھ بادشاہ اوس، تٔمِس یُس خاندارِنۍ ٲس، تٔمِس اوس ناو صالح موج۔ دپان، صالح موج یُس اوس، تٔمۍ کُن پنُن زیور تہٕ داش نداش، یہِ کینٛہہ اوسُس، سُہ کُنُن تہٕ بنووُن خانقاہِ معلیٰ نوِ سرٕ۔ یاد تھٲوِو یاد، یعنی اکہِ کُنہِ، اکہِ یُس زن بادشاہ سٕنٛز زنان ٲس، یُس زن مٔلِکٲنۍ ٲس، دپان، تٔمۍ کُن کیٛاہ؟ تٔمۍ کُن پنُن سۄن زیور، یہِ کینٛژھا اوسُس سُہ کُنُن تہٕ پتہٕ بنووُن نَوِ سرٕ خانقاہ۔ دپان، امہِ پتہٕ گوٚو 1731 عیسوی منٛز یہِ خانقاہ نار لگنہٕ سۭتۍ بیٚیہِ شہیٖد۔ دپان، پتہٕ لوٚگ اتھ بیٚیہِ نار، چوٗنٛکہِ یہِ اوس لٔکرِ ہُنٛدُے بنیومُت آسان، تمہِ ساتہٕ ٲسۍ تعمیٖرات زیادٕ لٔکرِ ہِنٛدی گژھان، بیٚیہِ ٲسۍ کالہٕ پگاہ نٔے نٔے سانحہ گژھان۔ تہٕ یُس زن یہِ خانقاہِ معلیٰ چھِ، ییٚمہِ ساتہٕ یہِ 1731 عیسوی منٛز بیٚیہِ شہیٖد گوٚو، اتھ لوٚگ نار۔ دپان، مسا مسا آیہِ خانقاہس منٛز یِم زن تبرُکات ٲسۍ، یِم زن وٕچھنہٕ خٲطرٕ مُختٔلِف تبرُکات ٲسۍ، تِم آیہِ مُشکِلی سان بچاونہٕ۔ خانقاہ کرنوو دۄن ؤرین منٛز پتہٕ، تمہِ پتہٕ یُس ابوالبرکات اوس، تٔمۍ کرنوو یہِ نَوِ سرٕ تعمیٖر۔ تہٕ أنٛدۍ أنٛدۍ بنٲونَس حُجرٕ، لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ حُجرٕ۔ دپان، منٛزس لٲگنس ژور مضبوٗط تھم تہٕ لبن تہٕ تالوس آیس سۄنہٕ ہٲرۍ میٖلہِ سۭتۍ اورادِ فتح لیکھنہٕ۔ یہِ چھُ وُنکیٚس تہِ وٕچھان۔ سۄنہٕ ہٲرۍ میٖل مطلب سۄنہٕ کلر، گولڈن اِنک یُس ٲس، تمہِ سۭتۍ آیہِ اتھ اورادِ فتح لیکھنہٕ۔ اورادِ فتح کیٛاہ چھِ؟ اورادِ فتح چھِ دراصل شاہ ہمدان رحمۃ اللہ یِم زن ٲسۍ، ییٚمہِ ساتہٕ شاہ ہمدان یور آو، چوٗنٛکہِ ییٚتہِ اوس ہندو مذہب زیادٕ، لُکھ ٲسۍ زیادٕ پہن ییٚتہِ صُبحٲے وۄتھان تہٕ پتہٕ ٲسۍ تِم پنٕنۍ پٲٹھۍ پوٗجا پاٹھ کران۔ تِم مُسلمان ٲسۍ، یِہنٛدِ باپتھ انیو تمہِ ساتہٕ شاہ ہمدانن کیٛاہ؟ شاہ ہمدان رحمۃ اللہ انیو تمہِ ساتہٕ اورادِ فتح، دوٚپُن، مُسلمان آسن صُبحٲے پران یہِ اورادِ فتح۔ ٹھیٖک چھا؟ تہٕ امہِ پتہٕ ونان، دپان، یُس خانقاہِ معلیٰ ہٕچ اصل عمارت چھےٚ، یہِ چھِ مربع۔ مربع گوٚو سکویر، یعنی یتھ ژۄنوَے سایڈ ہِوی آسن۔ امیُک کٕن چھُ بڑٮ۪ن شہتیٖرن پٮ۪ٹھ، یِمن منٛز بڈشٲہی سیٖر کٔرِتھ بَرنہٕ چھِ آمٕژ۔ تہٕ یُس زن امیُک کٕن چھُ، کٕن مطلب گوٚو یُس زن امیُک بیس چھُ، سُہ چھُ بڑٕ شہتیٖرن پٮ۪ٹھ، مٲنۍ تو تمہِ وقتُک یُس زن شستر اوس استعمال کٔرِتھ، اکہِ قٕسمہٕ مٲنۍ تو تُہۍ گژھان، تتھ پٮ۪ٹھ چھُ آمُت۔ بیٚیہِ یُس بڈشاہ سٕنٛدِس وقتس منٛز سیٖر بنایہِ، تِم لۄکچہِ لۄکچہِ سیٖرِ، تِمے چھِ اتھ منٛز بَرنہٕ آمژٕ امہِ کِس کٕنس۔ امِکۍ دارِ دروازٕ چھِ ہَچہِ کامہِ ہِنٛدۍ بہتریٖن نموٗنہٕ۔ تہٕ یِم زن اتھ دارِ دروازٕ چھِ، ہَچہِ کامہِ ہِنٛدۍ مطلب، ہَچہِ کٲم مطلب گوٚو لٔکرِ پٮ۪ٹھ یُس کٲم چھِ آسان آمٕژ کرنہٕ، مگر یِم ٲسۍ ڈِزاین یِوان مُختٔلِف کرنہٕ۔ بَڑٕ پیشہٕ وار کار کسٕب ٲسۍ کٲشِرۍ زانان۔ تہٕ یِم زَن یِم کٲشِرۍ کٲسِب ٲسۍ، یِم زَن چھان سٲنۍ ٲسۍ، تِمو ٲس بَڑٕ خوٗبصوٗرت تان سۄ اَتھ ہَچہِ کٲم کٔرمٕژ، یعنی بَڑٕ خوٗبصوٗرت۔ وٕنکٮ۪س تہِ چھُ وٕچھان تُہۍ، یہِ چھُ بَڑٕ خوٗبصوٗرت یہِ اَتہِ یِم زَن یِم دارِ دروازٕ چھِ۔ دَپان اَنٛدر اَژوُنُے یُس زَن لَتہٕ ؤٹ چھےٚ، لَتہٕ ؤٹ گٔے، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھان چھِ نایہِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ نا پَتہٕ بٔٹھِس کُن تَران، تَتھ چھِ لَتہٕ ؤٹ وَنان أسۍ، یِم پَچہِ پیٚٹھۍ کٲشِرۍ پٲٹھۍ۔ دَپان یُس لَتہٕ ؤٹ چھےٚ، یہِ چھِ دِوٕرۍ کَنٮ۪ن ہٕنٛز۔ دِوٕرۍ کَنہِ، دِوٕر چھِ تۄہہِ پَے جاے اَکھ، تَتہِ آسہٕ برٛونٛہہ کَنہِ بَنان، تِمَن ٲسۍ دِوٕرۍ کَنہِ وَنان۔ تہٕ دِوٕرۍ کَنٮ۪ن ہٕنٛز یہِ۔ دِلَن پٮ۪ٹھ چھِ بٔڑۍ ؤتھرَل پوش وۄتلاونہٕ آمٕتۍ۔ تہٕ دِلہٕ چھِ أسۍ وَنان، یُس زَن پوٚٹ چھُ آسان، چاہے سُہ دروازٕ پوٚٹ ٲسۍتَن، سُہ دارِ پوٚٹ ٲسۍتَن، تَتھ یُس منٛزٕ سُہ لٔکٕر چھِ آسان، تَتھ چھِ وَنان أسۍ دِلہٕ۔ تہٕ أتھۍ دِلَس پٮ۪ٹھ ٲسۍ آسان ڈِزاین کھالنہٕ آمٕتۍ، یعنی مُختٔلِف نقٕش ترٛاونہٕ۔ کَمِکۍ؟ ؤتھرَل پوش، پوشَس یِم زَن مُختٔلِف ؤتھٕر چھِ آسان، تِمَے چھِ وۄتلاونہٕ آمٕتۍ، یعنی بَناونہٕ آمٕتۍ۔ آستان اَنٛدر چھِ اَکھ بوٚڑ رۄک، رۄک چھِ أسۍ وَنان ہالَس کٲشِرۍ پٲٹھۍ۔ بوٚڑ اَکھ ہال چھِ، یَتھ دٔچھِنۍ کھووٕرۍ 14 خۄلوَتھ کوٹھرِ چھِ۔ 14 خۄلوَتھ کوٹھرِ، یعنی الگ، یوٗنیٖک یِم بَنٲیِتھ، اَمہِ لحاظہٕ تاکہِ تَتہِ ٲسۍ لُکھ الگ الگ پٲٹھۍ بیٚہوان، پَنٕنۍ پٲٹھۍ عبادت کران۔ چوٗنٛکہِ ذِکر و اذکار یُس زَن چھِ، ذِکر کرنُک یُس زَن سلسلہٕ چھِ، عبادت یُس زَن چھِ، شب بیدٲری یُس زَن چھِ، سُہ چھُ یِوان ہمیشہِ الگ کرنہٕ۔ سُہ چھُنہٕ اجتمٲعی کینٛہہ، بلکہِ ٲسۍ یِم زَن اَتہِ مُختٔلِف پَرَن وٲلۍ ٲسۍ، یِم زَن اَتہِ مُختٔلِف بٔڑۍ بٔڑۍ گۄنماتھ ٲسۍ پَران، تِم ٲسۍ پَتہٕ بِن بُدوٗن یِمَن خۄلوَتھ کوٹھرٮ۪ن منٛز بیٚہوان تہٕ پَتہٕ ٲسۍ عبادت کران۔ یِم چھِ 14 بَناونہٕ آمژٕ اَتہِ۔ آستانُک بوٚڑ یُس زَن رۄک چھُ، یُس زَن ہال چھُ، تَتھ چھِ شیٖشہٕ کامہِ، ہَچہِ کامہِ تہٕ خطٲطی ہِنٛدٮ۪ن نموٗنَن ہِنٛدۍ بےجور نموٗنہٕ۔ اَتہِ چھِ بَڑٕ خوٗبصوٗرت طریٖقَس منٛز شیٖشہٕ کامہِ آمژٕ کرنہٕ، شیٖشَس ڈِزاین، ہَچہِ کامہِ، ہَچَن آمٕتۍ مُختٔلِف ڈِزاین کرنہٕ، خطٲطی ہِنٛدۍ، یعنی مُختٔلِف خطٲطی، پیپر مٲشی یَتھ وَنان چھِ، سُہ چھُ آمُت اَتہِ کرنہٕ۔ خانقاہ آنٛگنہٕ کِس دٔچھنِس کوٗنَس منٛز چھِ سُہ، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ خانقاہ آنٛگن چھِ وٕچھان، اَتھ یُس دٔچھُن کوٗن چھُ، تَتھ پٮ۪ٹھ چھُ سُہ یادگار پلیٹ فارم، یاد تھٲیزیو، یہِ چھُ سُہ پلیٹ فارم، یَتھ منٛز 1931س منٛز، یعنی اپریل 1931س منٛز گوٚو ییٚتہِ اَکھ بوٚڑ بار اَکھ جلسہٕ اَکھ۔ یِم زَن کٲشِرۍ ٲسۍ، تِمو یِم زَن مونارکی سِسٹَم ییٚتہِ اوس، شخصی راج اوس، تَتھ خلاف گٔے اَکھ بغاوت اَکھ، رِوولٹ اَکھ گوٚو۔ تہٕ اَتھ منٛز کوٚرُکھ بغاوتُک اعلان تہٕ لوٗکھ سَمے أتی۔ اَمہِ پلیٹ فارمہٕ پٮ۪ٹھ آو تحریٖر تہٕ تقریٖر چہِ آزٲدی ہُنٛد مُطالبہٕ کرنہٕ۔ لُکھ ٲسۍ یژھان اَتھ شخصی راجس خلاف آزاد گژھُن۔ لُکھ ٲسۍ یژھان زِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ سا یُس سا شخصی راج چھُ، یہِ ہسا گژھِ ختم گژھُن۔ تِکیازِ عام لُکن پٮ۪ٹھ اوس سٮ۪ٹھاہ ظُلم گژھان۔ ڈوٗگرٕ راجٕچ کَتھ چھِ یہِ۔ دَپان أتھۍ منٛز گٔے کٲم پَتہٕ، یُس زَن یہِ 1931س منٛز یہِ واقعہ گوٚو، اَمہِ دۄہ گٔے کٲم اَتہِ اَتھ، یعنی خانقاہِ معلیٰ ہَس منٛز۔ دَپان بانٛگ ہیٚژ مُسلمانو دِژ، یُتھُے بانٛگ دِژٕکھ، أکۍ کوٚر اللہ اکبر، وُنہِ اوس تٔمِس پوٗرٕ کرنہٕ، تٔمِس لگٲو گوٗلۍ تہٕ مورُکھ۔ بیٛاکھ ووٚتھ، تٔمۍ پَکنٲو برٛونٛہہ بانٛگ، مورُکھ سُہ تہِ۔ بیٛاکھ ووٚتھ، تٔمۍ یِتھَے، دَپان قریٖب 23 نفر موٗدۍ۔ کۭتیٛاہ؟ 23 نفر موٗدۍ، مگر بانٛگ کٔرٕکھ مُکمل تہٕ گٔے تِم شہیٖد اَمہِ آزٲدی تحریٖکَس پٮ۪ٹھ۔ تہٕ سُہ جاے ٲس یِہوٚے، کۄس؟ بالکل یِہوٚے، ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ خانقاہِ معلیٰ گژھان چھُو، یُس زَن اَمیُک دٔچھُن کوٗن چھُنا، نیٚبرٕ کَنہِ صحنَس منٛز، تہٕ تَتی خانقاہ کہِ آنٛگنہٕ کِس دٔچھنِس کوٗنَس منٛز چھُ سُہ یادگار پلیٹ فارم موجوٗد، ییٚمہِ پٮ۪ٹھ اپریل 1931 عیسویَس منٛز کٲشرٮ۪و شخصی راجَس خلاف گۄڈٕنِچہِ لَٹہِ بغاوتُک اعلان کوٚر۔ اَمہِ پلیٹ فارم پٮ۪ٹھ آو تحریٖر تہٕ تقریٖر، پَتہٕ آیہِ باقٕے یِم زَن آزٲدی ہِنٛدۍ نعرٕ آیہِ دِنہٕ، تِم تہِ آیہِ اَتی دِنہٕ۔ خانقاہ معلیٰ ہٕچ مسجد چھِ، یُس زَن سۄنہٕ میٖلہِ سۭتۍ اورادِ فتح تہٕ قرآن شریٖفٕکۍ آیات لیکھِتھ چھِ، سُہ چھُ سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت۔ اگر تُہۍ وٕچھِو، اَکھ چھِ مُختٔلِف آیات لیکھِتھ قرآن شریٖفٕکۍ، بیٚیہِ چھِ اورادِ فتح تہِ لیکھِتھ، یُس زَن شاہ ہمدانَن تبرُکہٕ رٔنگۍ کٲشرٮ۪ن دِژیو، سُہ چھُ تَتہِ لیکھِتھ۔ اَمیُک یُس زَن محراب چھُ، سُہ چھُ خطٲطی ہُنٛد اَکھ شاندار نموٗنہٕ۔ محراب چھُ پَے تۄہہِ، محراب چھِ وَنان یُس زَن اَمیُک سُہ چالہِ سُہ تُکوٗنٛجل تالہِ چھُ پٮ۪ٹھٕ اَتھ کھٲلِتھ چھِ آسان خطٲطی، سُہ محراب، گُمبد یَتھ وَنان چھِ أسۍ، یُس کھٲلِتھ سُہ سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت اَمیُک، ٹھیٖک چھا؟ دَپان خانقاہَس منٛز چھِ کینٛژَن مخصوٗص دۄہَن پٮ۪ٹھ تبرُکاتَن ہُنٛد زیارت کرنہٕ یِوان۔ اَتہِ چھِ کینٛہہ مخصوٗص دۄہ آمُت مُتعین کرنہٕ، کینٛہہ دۄہ آمٕتۍ ژارنہٕ، یِم دۄہ اَتہِ یِم زَن مُختٔلِف تبرُکات چھِ، تِم چھِ یِوان اَتہِ ہاونہٕ، تِہٕنٛز چھِ یِوان زیارت کرنہٕ۔ تہٕ لوٗکَن ہٕنٛز چھِ اَتہِ رٕج، مطلب گٔے بھیٖڑ، اَتہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ رٕج آسان لوٗکَن ہٕنٛز۔ وۄمید چھم تۄہہِ آسہِ سبق سمجھ آمُت، بیٚیہِ اَکہِ پھِرِ کَرٕ بہٕ تعلیٖم رَٹُن۔ خانقاہ معلیٰ چھُ سرینگرَس منٛز زٲنہٕ کٔدل تہٕ فتح کٔدلَس درمیان ویٚتھِ ہٕنٛدِس دٔچھنِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ۔ اَمِچ بُنیاد آیہِ حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی رحمۃ اللہ سٕنٛدِس فرزند حضرت محمد ہمدانی رحمۃ اللہ سٕنٛدِ دٔسۍ ترٛاونہٕ۔ سلطان سکندرن کرنوو 1394 عیسوی منٛز یہِ اوٚک پور عمارت تعمیٖر۔ سلطان حسن شاہ سٕنٛدِ زمانہٕ، یعنی 1480 عیسویَس منٛز گوٚو یہِ خانقاہ نار لگنہٕ سۭتۍ شہیٖد۔ بادشاہن ہیٚژ اتھ أنٛدۍ أنٛدۍ پُرن مٔلۍ تہٕ خانقاہ کِس احاطس وسعت دِتھ بنووُن پرٛانہِ بُنیٲژ پٮ۪ٹھ نوٚو تعمیٖر۔ 1493 عیسوی منٛز کوٚر سلطان محمد شاہ سٕنٛزِ خاندارنہِ، ییٚمِس صالح موج ناو اوس، پنُن زیور تہٕ داش نداش کٕنِتھ خانقاہ نوِ سرٕ تعمیٖر۔ اَمہِ پتہٕ گوٚو 1731 عیسوی منٛز یہِ خانقاہ نار لگنہٕ سۭتۍ بیٚیہِ شہیٖد۔ مسا مسا، یعنی مُشکِلی سان، آیہِ خانقاہس منٛز موجوٗد تبرُکات، یِم زن تبرُک ٲسۍ، بچاونہٕ۔ خانقاہ کرنوو دۄن ؤرین منٛز ابوالبرکات خانن نوِ سرٕ تعمیٖر تہٕ أنٛدۍ أنٛدۍ بنٲوۍنس حُجرٕ۔ منٛزس لٲگۍنس ژور مضبوٗط تھم، لبن تہٕ تالوس آیس سۄنہٕ ہٕرۍ میٖلہِ سۭتۍ اوراد فتح لیکھنہٕ۔ خانقاہ معلیٰ ہٕچ اصل عمارت چھِ مُربع۔ امیُک کُن چھُ بڑٮ۪ن شیٖترٮ۪ن پٮ۪ٹھ، یِمن منٛز بڈشٲہی سیٖر کٔرِتھ برنہٕ چھِ آمٕژ۔ امیُک دارِ دروازٕ پٮ۪ٹھ چھِ ہچہِ کامہِ ہٕنٛدۍ بہتریٖن نموٗنہٕ۔ اندر اژوُن لتہٕ وٹہِ چھِ دیودٲرۍ کنٮ۪ن ہٕنٛز۔ دِلہِ پٮ۪ٹھ چھِ بٔڑۍ ؤتھرل پوش وۄتلاونہٕ آمٕتۍ۔ آستان اندر چھِ اکھ بوٚڑ رۄک، یتھ دٔچھِنۍ کھووٕرۍ 14 خۄلوت کوٹھرِ چھِ۔ آستانُک بوٚڑ رۄک چھُ شیٖشہٕ کامہِ، ہچہِ کامہِ تہٕ خطٲطی ہٕنٛدٮ۪ن نموٗنن ہُنٛد بے جوڑ نموٗنہٕ۔ خانقاہ آنگنہٕ کِس دٔچھنِس کوٗنس منٛز چھِ سُہ یادگار پلیٹ فارم موجوٗد، ییٚمہِ پٮ۪ٹھٕ اپریل 1931 عیٖسوی منٛز کٲشرٮ۪و شخصی راجس خلاف گۄڈٕنِچ لٹہِ بغاوتُک اعلان کوٚر۔ امہِ پلیٹ فارمہٕ پٮ۪ٹھٕ آو تحریٖر تہٕ تقریٖر چہِ آزٲدی ہُنٛد مُطالبہٕ کرنہٕ۔ خانقاہ معلیٰ یُس زن چھِ، خانقاہ معلیٰ چھِ مسجد، یُس زن چھِ سۄنہٕ میٖلہِ سۭتۍ اورادِ فتح تہٕ قرآن شریٖفٕکۍ آیات لیکھِتھ۔ امیُک محراب چھُ خطٲطی ہُنٛد اکھ شاندار نموٗنہٕ۔ خانقاہس منٛز چھِ کینٛژن مخصوٗص دۄہن پٮ۪ٹھ تبرکاتن ہُنٛد زیارت کرنہٕ خٲطرٕ لوٗکن ہٕنٛز رِج آسان لٔجمٕژ۔ امہِ پتہٕ چھِ اتھ منٛز کینٛہہ الفاظ معنی۔ پُرن گوٚو بوٚڑ زٔمیٖن ژکُل، اورادِ فتح گوٚو وظیٖفن ہٕنٛز کِتاب، یُس زن حضرت شاہ ہمدان رحمتہ اللہ صٲبن کٲشرٮ۪ن ڈٲلۍ دِژ۔ مسا مسا گوٚو کٔتھۍ تام، یعنی لٔمۍ لٔمۍ۔ لتہٕ وٕڑ گوٚو لٔکرِ ہُنٛد سُہ تختہٕ، ییٚمہِ پٮ۪ٹھ ناوِ منٛز بٹھِ پٮ۪ٹھ تاران چھِ، ییٚمہِ پٮ۪ٹھ پٔکِتھ دروازٕ اژان چھِ، یعنی یُس پٔٹھِس منٛز باگ آسان چھِ۔ خطٲطی گوٚو خۄشنویٖسی ہُنٛد فن۔ مربع گوٚو یَتھ ژۄشوَے پاس برابر آسان۔ رۄک گوٚو کھُل تہٕ زیوٗٹھ کُٹھ یا ڈالان۔ خانقاہ معلیٰ کَتھ جایہِ چھِ؟ مےٚ ووٚن گۄڈٕنیتھٕے، خانقاہ معلیٰ چھِ ویٚتھِ بٔٹھِ ہٕنٛدِس، یُس زَن أسۍ وٕچھان چھِ، مےٚ ووٚن گۄڈٕنیتھ تۄہہِ زِ خانقاہ معلیٰ چھِ سرینگرَس منٛز زٲنہٕ کدل تہٕ فتح کدلَس درمیان ویٚتھِ ہٕنٛدِس دٔچھنِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ بناونہٕ آمُت۔ اَمہِ پتہٕ چھِ، خانقاہ معلیٰ ہٕچ بُنیاد کٔمۍ بُزرگن ٲس ترٛٲومٕژ؟ اَمِچ بُنیاد ٲس ترٛٲومٕژ، یُس زَن میٖر سید علی ہمدانی چھُ، تٔمۍ سُنٛد نیٚچوٗ، یُس زَن چھُ میٖر محمد ہمدانی، تٔمۍ۔ سلام ماجہِ کیٛاہ کوٚر خانقاہ معلیٰ نوِ سرٕ تعمیٖر کرنہٕ خٲطرٕ؟ تٔمۍ کُن پنُن زیور تہٕ بیٚیہِ کینٛژھا داش نداش اوسُس، سُہ کُنُن تہٕ کوٚرُن نوِ سرٕ تعمیٖر۔ خانقاہ معلیٰ ہٕچ عمارت پٮ۪ٹھ لیکھِو پانٛژھ جملہٕ، یِم ہیٚکِو تُہۍ آرام سان لیکھِتھ۔ خانقاہ معلیٰ ہَس منٛز کُس یادگار پلیٹ فارم چھُ موجوٗد؟ خانقاہ معلیٰ ہَس منٛز چھُ سُہ پلیٹ فارم موجوٗد، یَتھ پٮ۪ٹھ اپریل 1931 منٛز آزٲدی ہُنٛد گۄڈٕنیُک مُطالبہٕ آو کرنہٕ۔ کٕمَن خلاف؟ شخصی راجَس خلاف۔ اچھا، اَمہِ پَتہٕ چھِ یِمَن عنوانَن پٮ۪ٹھ ہیٚکِو تُہۍ، بٔڑ مسجد، یُس زَن سکندرَن بنٲومٕژ چھِ، اَتھ جامع مسجد سرینگر تہِ وَنان چھِ، یا حضرت بَلَس پٮ۪ٹھ ہیٚکِو تُہۍ مضموٗن لیکھِتھ۔ پرنسپل صٲبَس چھِ درخواست لیکھُن، یَتھ منٛز تٔمِس وَنُن چھُ، جناب، أسۍ حض گژھو خانقاہ معلیٰ تہٕ کَرہو تَتیُک سٲل۔ یہِ چھِ گُزٲرِش کَرٕنۍ پرنسپل صٲبَس۔ یِم لفظ کٔرِو کُنہِ جملہٕ منٛز استعمال۔ عمارتَس پٮ۪ٹھ چھُ جملہٕ بناوُن۔ یہِ عمارت چھِ سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت۔ خانقاہ، خانقاہ معلیٰ چھِ سرینگرَس مشہوٗر آستان۔ تعمیٖر، تعمیٖرَس پٮ۪ٹھ چھِ جملہٕ بناوُن۔ اَسہِ کوٚر گرِ اکھ نوٚو مکان تعمیٖر۔ بُزرگ، شاہ ہمدان اوس اکھ مشہوٗر بُزرگ، یِم زَن کٔشیٖرِ منٛز اِسلام پھٲلوو۔ عقیٖدت، اِنسانَس گژھِ ہمیشہِ آسٕنۍ اِسلامٕچ عقیٖدت۔ یا مےٚ چھِ خانقاہ معلیٰ ہٕچ سٮ۪ٹھاہ عقیٖدت۔ رۄک، اَسہِ چھِ مکانَس منٛز اکھ بوٚڑ رۄک بنوومُت۔ ماسٹر سٕنٛدِ مدتہٕ سۭتۍ لیکھِو یِمَن دٔپتَن پٮ۪ٹھ معنی تہٕ سۭتۍ بنٲوِو جملہٕ تہِ۔ اچھا، ییٚتٮ۪تھ چھِ کینٛہہ دٔپۍ، مطلب کہِ سیینٛگٕز، یِمَن چھُ وٕچھُن معنی گۄڈٕ۔ مٔرِتھ شیٚرِتھ باقٕے، مٔرِتھ شیٚرِتھ باقٕے گوٚو بقایات کَڑُن۔ یعنی اگر اِنسانَن وَرتومُت آسہِ کہِ توتہِ گژھِ نہٕ سُہ پوٗرٕ کِہیٖنۍ۔ سورُے قرضہٕ دِنہٕ پَتہٕ تہِ سُہ مٔرِتھ چھےٚ مےٚ شیٚرِتھ باقٕے کَڑان۔ بدری ناتھٕنۍ أدری مۄہر گوٚو، ییٚلہِ نہٕ کُنہِ چیٖزَس پٮ۪ٹھ بروسہٕ روزِ کِہیٖنۍ۔ ٹھیٖک چھا؟ یعنی أزِچ حکوٗمت مٲنۍ تو یِہوٚے بدری ناتھٕنۍ أدری مۄہر۔ اچھا، زٔرۍ بوٗز بَہہِ وٲرۍ بَڑِ شاہ موٗد۔ اَمیُک مطلب گوٚو، اَتھ پَتہٕ کَنۍ چھِ دٔلیٖلَے، اَتھ پَتہٕ کَنۍ چھِ دَراصل دٔلیٖلَے۔ تہٕ وۄنۍ چھِ ژھۄٹٮ۪ن لفظَن منٛز تۄہہِ تھاوُن یاد، اَمیُک مطلب گوٚو بَڑٕ ژیٖرۍ بوزُن کانٛہہ کَتھ، بَڑٕ لیٹ بوزُن۔ ہاں؟ تٔمِس چھِنہٕ وُنہِ میٛٲنۍ کَتھٕے یِوان سَمٕجھ۔ تٔمۍ چھُ وُنہِ بوٗزمُت سُہ کَتھ۔ یہِ گوٚو زٔرۍ بوٗز بَہہِ وٲرۍ بَڑِ شاہ موٗد۔ واتَل گَرَن اَلہٕ بٲنۍ ژھانٛڈٕنۍ، چوٗنٛکہِ واتَل گَرٕ گٔے یِم زَن کابلَر آسان چھِ، موچی چھِ آسان، تِمَن چھِنہٕ آسان زٔمیٖن ؤمیٖن کِہیٖنۍ، تہٕ تَتہِ کیٛاہ کَرِ اَلہٕ بٲنۍ؟ گوٚو فضوٗل کانٛہہ چیٖز کُنہِ جایہِ ژھانٛڈُن۔ ٹھیٖک چھا؟ یہِ گٔے بٔلۍ واتَل گَرَن اَلہٕ بٲنۍ ژھانٛڈٕنۍ۔ اچھا، ژینہٕ وَن چھِ پَتہٕ رِماینڈَر، زٮ۪و چھِ شمشیر کھۄتہٕ تیز، تَوَے گژھِ کَتھ کَرنہٕ برٛونٛہہ وارٕ سونٛچُن۔ یُس اِنسان سٕنٛز زبان چھِ آسان، زٮ۪و چھِ آسان، یہِ چھِ شمشیر، تِکیٛازِ ییٚمہِ ساتہٕ شمشیر چھِ پَتہٕ ژَٹان چھِ أسۍ کانٛہہ چیٖز، سُہ چھِ پٮ۪وان پَتھر تہٕ پیوٚو، سُہ گژھِ نہٕ واٹھ پَتہٕ دُبارٕ کِہیٖنۍ۔ یِتھَے پٲٹھۍ اِنسان سٕنٛز زبٲنۍ یُس کَتھ وَنہِ، یہِ ہیٚکہِ نہٕ پَتہٕ سُہ واپَس نِتھ کینٛہہ۔ گوٚو ہُتھ اگر تھوڑا بہت کانٛہہ گُنجٲیِش آسہِ، مگر یَتھ چھَنہٕ سُہ گُنجٲیِش تہِ کِہیٖنۍ، تِکیٛازِ اِنسانَن کٔر کَتھ، یہِ ہیٚکہِ نہٕ پَتہٕ سُہ واپَس نِتھ کِہیٖنۍ۔ اسی لیے پہلے تولو پھر بولو، گۄڈٕ گژھِ وٕچھُن زِ مےٚ کیٛاہ چھُ وَنُن، أتی گژھِ کَتھ کَرٕنۍ، ہٕٹہٕ مٕٹہٕ گژھِ نہٕ کَتھ کَرٕنۍ کینٛہہ۔ بہرحال، یہِ اوس سون أزیُک موضوٗع، یَتھ زَن خانقاہِ معلیٰ اوس، اَتھ پٮ۪ٹھ کٔر اَسہِ کَتھ۔ وۄمید چھِ تۄہہِ آسہِ سَمٕجھ آمُت۔ أکِس بیٚیِس موضوٗعَس پٮ۪ٹھ کَرو بیٚیِس أکِس ویٖڈیو لیکچرَس منٛز کَتھ۔ توٚتام دِیِو اِجازت، تُہۍ تہٕ أسۍ خۄدایَس حوالہٕ۔